rŏng ma Kôranh Brah. Năm mhe, nau rêh mhe tâm Kôranh Brah jêng nau rêh gĭt yơk rŏng ma Kôranh Brah. Yuăn dơi lah kơt năm mới, nếp sống mới trong Chúa là nếp sống biết kính mến Chúa. He ngăn ngên ăn oh nur oh nô mpôl phung chroh he dơi gĭt nđa. Mâm nau Kôranh Brah lah, nau rêh mhe ăn gĭt yơk rŏng ma Kôranh Brah. Nau Brah Ndu ngơi lah ta, trong 13, Nau Vay Nkah Tay, tâm nau Yuăn dơi jêng lah Phục Truyền Luật Lệ Ký. Pô ri tơlah khân may srôih tông nau gâp ntăm ăn ma khân may nar aơ, lĕ nuih n'hâm, lĕ nau mĭn yơk rŏng ma Yêhôva Brah Ndu khân may, jêh ri pah kan ma Păng. Aơ yơh jêng nau Kôranh Brah ntĭnh ma phung ƀon lan Israel. Nau Păng đă ta srôih tông, Yuăn dơi lah ta chăm chỉ nghe các điều răn ta truyền cho các ngươi. Tâm nau Yuăn dơi lah chăm chỉ, he Bunong lah nsrôih tông. Jêng ngăn nau he lah, i lah nsrôih. Mâu knŏng Kôranh Brah lah ăn khân may tông nau gâp. Bi lah nau Kôranh Brah lah ăn nsrôih tông ri ma jêng he yơk rŏng ma Kôranh Brah. Tơlah he nau Kôranh Brah lah ta ăn khân may tông nau gâp ntăm, năng ai thâl dơm. Lŏ geh nau ngơi i geh ma găl lơn. Nsrôih tông Yuăn dơi lah chăm chỉ nghe các điều răn ta. Mông aơ jêng bu nau Kôranh Brah ŭch ăn he tâm năm mhe aơ, ơ oh nô, ngih Brah he, phung chroh he, ăn gĭt yơk rŏng ma Kôranh Brah ma nau srôih, ma nau tông. Mâu knŏng srôih tông, tŭm ni dơm mâu. Yơh mâm ƀư, ăn lĕ nuih n'hâm, lĕ nau mĭn yơk rŏng ma Yêhôva Brah Ndu khân may. Ăn lĕ nuih n'hâm, lĕ nau mĭn yơk rŏng, Yuăn dơi lah hết lòng, hết ý kính mến Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi. Kính mến, hết lòng, hết ý kính mến. Nau Bunong lah lĕ nuih n'hâm, lĕ nau mĭn yơk rŏng ma Yêhôva Brah Ndu. Ơ oh nur oh nô, nar aơ mâm nau he rŏng ma Kôranh Brah, gâp mĭn lah. Jêr ngăn tâm rŏng ndrăng he nơm i tip măt sa ma hŏ dơi. N'hơn ma Kôranh Brah i mâu saơ. Ê ma đeh ngơi hên ki dâng n'hơn ma Kôranh Brah i ƀư tip. Ƀư tip, ƀư saơ. He mâu dơi ôh mâm he glao rŏng ma Kôranh. Ri ndrăng he nơm i nôi, tâm saơ, ngao brao sai, sa ma he dơi, n'hơn ma Kôranh Brah he, he lah Păng i mâu saơ. Nau Kôranh Brah lah ndŭp đŏng. Tâm nau nkô̆ 6 trong 4 trong 5. Nkô̆ 6 tâm Nau Vay Nkah Tay, jêng tâm trong 4 trong 5 nkô̆ 6. Lah, chăn hơrăk nsum, dŭm mĭn lah ueh lơ. Nguay bar. Hơi phung Israel, iăt hŏm Yêhôva Brah Ndu he jêng Yêhôva dơm mâu geh bar ôh. Ăn khân may rŏng ma Yêhôva Brah Ndu khân may, ma lĕ nuih n'hâm, ma lĕ nau mĭn, jêh ri ma lĕ suan khân may. Pe nkô̆ nau Brah Ndu ngơi. Nguay nơh, Nau Vay Nkah Tay, nkô̆ 11, trong 13, geh jêh. Jêh đŏng Nau Vay Nkah Tay nkô̆ 6, trong 4 trong 5. Mathiơ, nkô̆ 22, trong 36, tât 38. Nây jêng nau Kôranh Brah ŭch ntrŏng lah ăn rŏng ma Brah Ndu. Tơlah khân may uănh tâm pe nkô̆ trong, mâm ƀư tâm pe nkô̆ trong nây, thì ăn ma he jêh ri nkah he ntrŏng lah. Yuăn dơi lah nhằm mục đích để nhắc nhở con dân Chúa chúng ta yêu mến Đức Chúa Trời như thế nào. Tâm nau Brah Ndu ngơi he saơ. Nau Vay Nkah Tay nây, jêng nơm bu nkô̆ 11, trong 13. Jêh ri đŏng, Nau Vay Nkah Tay đŏng, nkô̆ 6 trong 4 trong 5. Kơt nđa saơ Mathiơ gâp nchih nđâp nây, nkô̆ 22, trong 36, 38. Ăt nchih đă gâp jêng lĕ rngôch, jêng phung jêng kônh, jêng va rŏng ma Kôranh Brah. Mâm ƀư nau Kôranh Brah lah nây. Hơi phung Israel iăt hŏm. Lor lơn ma lĕ rngôch phung ƀon lan Israel khân păng rŏng ma Kôranh Brah, mrô ngoai a khân păng: Ơi lĕ rngôch khân may, iăt nau gâp ŭch ma gâp kuăl khân ay ndri. Iăt nau gâp mbơh ma khân ay may jêh ri khân ay. Gay ma khân ay, ya moh nau mbơh pô ri, gay ma lĕ rngôch he jêng păng tôr rao, ya moh nau. Yơn nau păng lah: Ơ phung Israel iăt hŏm, Yêhôva Brah Ndu he jêng nguay, Yêhôva dơm mâu geh bar. Ăn khân may rŏng ma Yêhôva Brah Ndu khân may ma lĕ nuih n'hâm, ma lĕ nau mĭn jêh ri ma lĕ n'hâm suan khân may. Nây yơh jêng nau păng ŭch đă. Nây yơh jêng nau păng jêng đă. Nây yơh jêng nau păng ŭch mbơh. Mông ay nar ay, mông nĕ nar nĕ ma phung ƀon lan Israel. Mâm ƀư, yorlah Brah Yêhôva Brah Ndu jêng nơm mât mơh, jêng nơm chiă uănh khân păng. He saơ nau Brah Ndu ngơi nkô̆ 11, trong 12 dơm: Kôranh Brah rŏng chiă uănh, ntreng uănh he bơh bôk năm, tât lôch năm. Yor ri yơh jêng nơm bu Kôranh Brah i păng chiă uănh he, mât mơh he, jêng yang he kơt nây, mâm ƀư he i mâu rŏng ma păng. Mâm ƀư he i mâu yơk ma păng. Mâm ƀư he jêng mâu pah kan ma păng. Nau he rŏng ma Kôranh Brah mâu knŏng 1 mông. Just 2 hours this morning. In out from church is later, we don't know what we do. It's not like that. He mâu knŏng lah rŏng ma Kôranh Brah knŏng 2 mông ta ngih Brah a dê mâu jêh. He sĭt nôi moh ndơ he ƀư, he mâu ƀư ôh, jêh ri he mâu gĭt đŏng moh nau he mra ƀư. Phung chroh ma Kôranh Brah rŏng ma Kôranh Brah nơm. Mâu knŏng 24 hour. Mâu knŏng rŏng ma Kôranh Brah knŏng 24 mông dê mâu. Phung rŏng ma Kôranh Brah mâu knŏng tâm 1 pơh dê mâu. Phung rŏng, phung chroh ma Kôranh Brah, jêh ri rŏng ma Kôranh Brah, ndah he mĭn lah. 1 năm dơi đŏng bơh. Ndah hăn. Du bông nau rêh. Du bông nau rêh. Nây yơh jêng phung rŏng ma Kôranh, du bông rŏng. Geh nuyh lah đŏng, gâp lĕ jêh dâng hôm chroh ma bơh che Philip kăl e. Bơh che, bơh pih, bơh nôk kăl e. Bơh ntơm nau chroh i Đăk Nông he, bu mâu hŏ chroh, gâp lĕ chroh hôm. Rlu băt gâp mê. Bơh ntơm mông a nây gâp chroh lĕ 50 năm bri mê. Mâu sông, mâu sa, mâu nhêt, mâu en. Ăn gâp mâu geh, mâu gĭt ndrănh, mâu gĭt hăt đŏng 16 năm hơi. Rlu băt gâp năm a mê. Nhêt băt gâp mê. Su hăt băt gâp mê. Pâl rlưn băt, munh mprơ karaoke băt. Hưởng thụ nau rêh jêng mhe băt. Ndơ a pê a lĕ huăr hơi gâp mâu mai. Geh nuyh lah. Ma bơh nê wa leo oh nô kônh wa. Biăn mâu gĭt ôh. Chroh bu aƀaơ yê. Răt yă răt yơn. Hên kăl e yot wa bêh wa nôr. Wa hên kăl e mâu ơr bai mian hên. Ndrănh mâu dơi nhêt. Hăt mâu dơi su. Hên kăl e mâu ơr kăl e. Geh đŏng bu ranh he lah krim lah mâu. I khân păng nơh. I yơn pa ji leo kơ mâu. Ji rŏng hên tŭ. Ji leo ndrănh, ji leo hăt ri, lah oh mon dê ma jưch ma nkah tay mphar. Mphar a pa nơm, i ji rŏng nhêt rŏng sa. Ji ri yơh jêng nơm bu nau he lah. Nau rŏng ma Kôranh Brah knŏng băt lăp dơm. Mâu ăn nar aơ oh nô, tơlah phung he, pă ƀă jêng kônh, jêng wa, jêng u, jêng che lah kơt nê. Phung he oh mon, jêng gĭt rvăng. Gâp mĭn lah he, mâu klăp ndăng đŏng. Lah he ri, i phung chroh he ri, klăp mian nê, chroh mian mhin nê. Lô tiêr, nam tiêr, hăt thêm kơ gê ri, yơh su. Wa bêh, wa nô, mâu êr lah. Geh lah su nê ri, su ta ri ƀiă. Prăp kơ di. I lŏng hao nuih ma nơm dơm ri. Ma nơm prăp ma dơm ri. Geh đŏng. I nau i jêh dŭt jêh leo. Hăn rƀŭn tơ. Lĕ ăn măt ăn he chep tâm ta prik tâm tao. Sĭt nau ta tunh ta. Nây jêng bu tât ta ngih Brah munh, blau munh đŏng. Mprơ, blau mprơ đŏng. I moh nau phê mbơh sơm, mbơh sơm đŏng. I kơ gĭt ta ner, i hăt tâm ta prik ta. I hăt i nê ngai lah hăt, lah păng hăt i thuk rê, yơn i lah thuk rê nê ma. Gĭt lah hăt ba số 5. I hăt Jet chất. I kơ gĭt ta ngai ră kơ mâu, năk ta ri mâu dơi geh hăt Jet. I ba số 5 nê. Mâu dơi geh ôh jêh. He jêh ri nar aơ oh nô. He rŏng ma Kôranh Brah nar aơ. Kôranh Brah nti gâp lĕ mâu jêh iăt hŏ. Yêhôva Brah Ndu he jêng nguay dơm. Nau Kôranh Brah nar aơ ăn he rŏng ma Kôranh Brah. Mâu knŏng mbung bơr. Nau Kôranh Brah lah: Mbung bơr khân may kuăl gâp jêng Kôranh ơi Kôranh, yơn nuih n'hâm khân may ngai ta gâp ngăn. Mâu dơi ôh ta nau ăn rŏng nô, phung chroh ma Kôranh. Mbung bơr he kuăl Kôranh Brah, yơn nuih n'hâm he ngai ngăn đah Kôranh. Lah he tâm rŏng kơ nê ur đah sai. Lah he bu ngai hơi honey, I love you. Tơlah saơ i ur, lah saơ i sai nê ta. Mâu ôh tâm lơ, tâm rŏng. Ma mbơh ur, lah ur i đah sai kơ nê. Năng i kuăl điện thoại, I love you honey. Tât sĭt i ri, ta jay. Mâu ôh geh tâm rnơh, tâm rhơn. Ma mbơh ur sai maak đŏng lah. Maak ma lah mâu? I lah tâm phone ri, a du ma lah nhắn tin, I love you honey. Sĭt i ta tâm saơ muh măt. Mâu geh ôh nau ngơi ri. Năng ai lah, mâu năk găl kơ mĭn. Phung i vay tâm rnơh tâm rhơn nê. Lah tâm ôp bu i tơlah mi wa, bê wa tâm ôp. Honey tơ ăn phone mê nê. Phung i ƀă ghen tê. Bu lah, nê ngăn tâm rnơh tâm rhơn.